मूं एक बार जियो का कॉल सेंटर में नौकरी करवाने गयो। पाछे मारे वहाँ एक लुगाई को फोन आयो और बोली कि "सर जी, मारे दो चार दिन हो गया, नेट नी चाल रो।" मैं कियो उनसे कि "बेन जी, नेट नी चाल रो, तो घर को काम कर लो दो तीन दिन।" पाछे वणा बेन जी ने मारी जियो कंपनी में कंप्लेन कर दी। अब आप ही बताओ, मैं कई गलत कियो उनसे? मारा बावोशा के हिसाब से तो आजकल का जमाना में वीज छोरा छोरा शरीफ है, जेका मोबाइल में पासवर्ड कोनी, और तो सब सीधा साधा छोरा, ना।